ก็บ่หาเงินพ่องอันนี้ เมื่อเจ้าเนี่ยคนเปิ้นฟังกันโหลงหลายเนาะ ตุ๊ลุงก็คิดว่า เอ๊ะ มันนั่งอยู่ที่ห้องสี่เหลี่ยมนี่ มีไผลุกกำแล้วเอ้ยนะ พระเณรเทศน้อยก็ยังบ่ลุกกันเตอ มันเจ้าล้ำไป ก็อย่างกับผีบ้าเนี่ย มันนั่งอู้นี่คนเดียวนะ ก็ว่ามีคนฟังก่อนะ ลองก็เปิดสายนี่ ตู้ สายหนักเหมือนกันเนอะ เมื่อเจ้านี่นะ เนาะ เปิ้นก็จะโทรกันมาให้กำลังจิตกำลังใจพ่องกาเองกันเนาะ ฉะนั้นที่เปิ้นพลังเงียบนี่ขอบคุณทั้งหลายเนอะ เปิ้นมาฟังกันและเปิ้นบ่โทรนะ เปิ้นพลังเงียบก็หลายเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มัน บ่จ้างโทรนะ ตุ๊ลุง ก็บ่จ้างโทรก็ฟังไปอั้นเนาะ ฟังเปิ้นโทรก็โม่นละ ก็ฟังกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แต่ก่อนนี่ สมัยอ่อนมานี่ เฮาจะฟังน้ำฟังธรรมก็ต้องไปวัดกา กลางวัสสากายนะ หรือว่าเปิ้นมาเฮือนศพ เปิ้นเตศน์ธรรมบ้านศพ บ้านศพเฮือนปอยก็เนี่ย มึนก็จะได้ฟัง ยิ่งว่างานศพ ศพเปิ้นใหญ่หลวงเอ้ยเนาะ มีหน้ามีตา เปิ้นก็จะนิมนต์พระองค์เตศน์ที่เปิ้นมีชื่อเสียง อย่างสมัยแต่ก่อนก็ ปุ๊ดโธ่ ค่ำนี้ไปเนี่ย เปิ้นเอาตุ๊ลุงทองมาเตศน์นะ อี้นะ ปุ๊ดโธ่ เปิ้นเลย เปิ้นจัดคอนเสิร์ตเนอะ งานเข้า กรรมก็ดี งานวัดงานวา งานศพงานซากนี่นะ ก็แล้วว่าคืนสุดท้าย เปิ้นนิมนต์ตุ๊ลุงทองวัดโสภณารามนี่นะ ปุ๊ดโธ่ มองเปิ้นจะออกคอนเสิร์ตเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นก็จะเอามาเตศน์ เอาวันแรกนี่ก็เอาตุ๊ลุงทาไว้ก่อนเนาะ คนมันหลายเตอนะ ตุ๊ลุงทาไปเตศน์ธรรมมาลัยโลดโผน มาลัยโผดโลกก่อนนี่นะ เตศน์ธรรมมาลัยโผดโลก มันป้อมอะเนาะ มันง่ายอะ มาลัยโผดโลก สุระนะระมะเหนียัง ปุทธะเสฏฐัง นะมิตวา ก็เดี๋ยวปลดขันแล้ว ไปแล้ว แอนวัดแล้ว อันนั้นก็ฟังกันไป ตุ๊ลุงก็มีหลายแบบ อันนี้ วันนี้เอาสองแบบเด้อ ตึง FM แล้วก็ AM ทั้งแห้งชามและน้ำชาม ภาคแรกเนี่ยตุ๊ลุงจะเอาธรรมบรรยายเนาะ พระในบ้าน โอ้ มันกินอกกินใจเรื่องคุณป้อคุณแม่นี่นะ ศรัทธาเนาะ เฮาฟังนะ เตวบุตรเตวดาของลูกของเต้า แล้วก็ภายหลังเนาะ ชั่วโมงที่ 2 จะเตศน์น้ำเตศน์ธรรม ได้นิมนต์ตุ๊ลุงทาเตศน์ธรรมมาลัยโผดโลกหื้อฟังเด้อ เตศน์ละม้ายเนาะ เตศน์ยอง ก็หื้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกันไปตามอัธยาศัย หรือว่าตามอิริยาบถทั้งสี่ จะนั่งนอนยืนเดินฟังก็ได้ ไปลุกเตอ มันเจ้าอยู่ ลุงเอ้ย นอนอยู่หั้นน่ะ นอนหลับนอนอยู่หั้นน่ะเนอะ ตุ๊ลุงก็จะว่าธรรมไป ที่จริงก็มีรายจื้ออยู่นะ มีรายจื้ออยู่ แต่ว่าอันนี้มันจัดรายการตุ๊ลุงเนี่ย มาโกเปิ้นบ่ฮู้ ก็เดี๋ยวว่าให้หน่อยเนาะ เอาเปิ้นปิ๋นเจ้าภาพปิ๋นเก๊าให้หน่อยนึงก่อน เดี๋ยวเอาเปิ้นปิ๋นเจ้าภาพปิ๋นเก๊าให้หน่อยนึงก่อนเนาะ วันนี้ก็มีเจ้าภาพ ไปปะกันวันนั้นที่วัดหนองเหง ฉลองก๋าตั้งเจ้าคณะตำบลสันติสุข ก็เลยไปปะใส่ แม่บัวลัน จำปาอิ่ม เอาแม่บัวลันปิ๋นเก๊าก็แล้วกันนะ แม่บัวลันจะฟังอยู่ก่อแฮ พี่น้องโบกก้างสันกำแพง แล้วก็อัน ป้อหนานพิบูลย์ แม่ฟองจันทร์ อ้ายเสาเฮานี่นะ แล้วก็อันศรัทธาป้อเมือง แม่พร แหล่งอุโมงค์เนี่ย โบกก้างสันกำแพงเนี่ย เอาเปิ้นปิ๋นเก๊าก่อนเนาะ แล้วก็มีแม่บัวลัน จำปาอิ่ม พร้อมลูกเต้าเหล่าหลานเหลน ปิ๋นเก๊าปิ๋นก้านในการฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็ตังหลวงตังหลาย พี่น้องตังป่าเหมิดก็ดี พี่น้องตัง แม่แก้ดน้อย แม่แก้ดหลวงก็ดี ก็เอาไว้วันพฤหัสปุ้นเนาะ ไว้พฤหัส ก็มีที่เปิ้นฮอมซองมาอี้นะ ฉะนั้นวันนี้ตุ๊ลุงจะเตศน์ธรรมถึงสองระบบ FM AM อันดับแรกนี่ก็ เอาอันธรรม กตัญญู นี่ กตัญญูพระในบ้านวงเล็บเนาะ มาเตศน์ให้ศรัทธาได้ฟังกันเน้อ ศรัทธาตังหลาย เอาละ ได้เวลาแล้ว ตัวไปอู้นัก จะว่าธรรมปากก่อน ธรรมอู้คือธรรมบรรยายเนาะ ธรรมบรรยาย ให้ศรัทธาได้ฟังกันก่อนเนาะ ค่อยไก่ไฟมันหน่อย ตั้งนะโมไว้ก่อน สามจบสามรอบ แล้วก็จะเดินธรรมตามแบบฉบับกันต่อไปเนาะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พรหมาติ มาตาปิตะโรติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จักได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อประดับสติปัญญาเพิ่มพูน บุญญาราศี ที่ต้านตังหลายที่เป๋นเจ้าภาพเนาะ อาราธนาพระสงฆ์องค์เจ้ามาเตศน์ เพื่อจี้เหตุจี้ผล และสาระธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา หื้อแก่บรรดาลูกหลานบุตรธิดา และก็ป้อแม่ปี้น้องต้านผู้มีเกียรติ ตี้มาร่วมก๋านร่วมงานอุทิศทักษิณานุปทานแก่ผู้วายชนม์ไป อันต้านได้จากลูกจากเต้าไปนะ ได้มาหวนระลึกนึกเถิงบุญคุณ ระลึกเถิงบุญคุณของผู้มีพระคุณ นี่ ของมีพระคุณ อันหาตี้เปรียบเทียบบ่ได้เน้อ ก็คือป้อกับแม่ นี่ ฉะนั้นจึงได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปหาเปิ้น เปื้อแสดงกตัญญูกตเวทิตาตี้ต้านได้เลี้ยงดูอุปถัมภ์เฮามาต๋ามสมควรแก่กาลเวลา พระคุณของป้อของแม่หรือว่าพระพรหมของลูกนั้นนะ มีมากมายมหาศาล ดังกำโบราณ บัณฑิตนักปราชญ์ต้านเปรียบเทียบไว้ว่า เอาโลก หรือว่าเอาเขาสุเมรุมาแป๋งเป๋นปากกาว่า แล้วก็มาเขียนพรรณนาจุนจบจุนหมดแท่งหมดด้ามปากกา เอาท้องฟ้า มาแป๋งกระดาษ เอาน้ำในมหาสมุทรมาเป๋นน้ำหมึกวาด ก็ยังเขียนประกาศจารึกบุญคุณของป้อของแม่บ่หมดบ่เส้ง นี่ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะว่าต้านตังสองนี่ เป๋นผู้ตี้หื้อกำเนิดเกิดเฮามา เกิดชีวิตและก็ปัจจัย วิญญาณเนาะ เป๋นตังพระเทพ เป๋นตังพระพรหม คอยดูแลฮักษาทุกอิริยาบถ มีความฮักบริสุทธิ์ผุดผ่องต่อลูกทุกๆคน บ่มีอคติลำเอียง บ่หวังสิ่งตอบแทนใดๆจากลูกจากเต้า จัดว่าเป๋นพระอรหันตาโดยแต๊ สมควรตี้ลูกๆควรจะเคารพปู๋จา สัมมาคารวะเน้อ เพราะหันความจริงเป๋นอย่างนี้แล้วนะ ผู้ฮู้ผู้ฉลาด เป๋นผู้ตี้บ่เนรคุณเน้อ เป๋นผู้ตี้มีความกตัญญูกตเวทิตาคุณ ก็พยายามตี้จะตอบแทนบุญคุณต๋ามเวลาและก็โอกาส ก็ย่อมบ่แคล้วคลาดแห่งกรรมดีนะ มีความสุข มีความเจริญ ยังเป๋นตี้ยกย่องสรรเสริญแก่สาธุชนคนดีทั่วไปโดย สมดังนัยยะบาลีตี้ว่า นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา แปลความว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของความเป็นคนดี ตี้เปิ้นว่าน่ะ ไผจะดีจะเลว จะดีจะชั่ว หื้อผ่อตี้นี่ นะ จะไปผ่อว่า โอ้ อันนี้มันเป็นคนตีมวยดี ดีดซึงดี เตะบ่าต้อดี หรือว่ามันดีเพราะมีทรัพย์นัก ดีเหล่านั้นเป็นดีภายนอก ดีภายในนั้นก็จะต้องมีความ กตัญญูกตเวทีเนอะ ต่อบิดรมารดา ถ้าจะให้ถูกต้องตามเหตุตามผลแล้ว การจะทดแทนบุญคุณของป้อของแม่นั้น ควรตี้จะทำเสียอย่างป้อแม่ยังมีอินทรีย์ชีวิตนี้อยู่นะ ตี้เปิ้นเตียวดุ่มๆ เขี้ยวเต็มปากนี่ เอาโลดตอนนั้นน่ะ เปิ้นใค่อยากใค่กินหยัง จะนุ่งจะห่มจะใบ้หยัง ป้อแม่ก็จะปลื้มอกปลื้มใจสุขใจ ทั้งตนเองโดย แล้วก็ทั้งป้อแม่โดย โดยที่จะเป็นยาชโลมจิตใจของต้าน หื้อสดชื่นเบิกบานเนอะ นะ หื้อมีอายุยืนยาวต่อไปได้ สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือเลี้ยงน้ำใจเนี่ย เลี้ยงน้ำใจต้านโดย ก็คือลูกประพฤติดีปฏิบัติชอบ ประกอบไปด้วยศีลธรรมนะ มีศีลมีธรรมต้านก็สุขใจ แล้ว อู้ถึงเรื่องตุ๊กของป้อของแม่ ตี้ได้หื้อกำเนิดเกิดลูกมานี่แสนตี้จะลำบากยากเข็ญ เอาชีวิตเป็นเดิมพันกำแล้วนะ ยามเมื่อลูกอยู่ในท้องในครรภ์ จะลุกจะนั่ง จะนอนจะยืนจะเตียวจะเยี่ยวจะถ่าย ก็คอยตี้ระมัดระวัง กลัวว่าจะไปตกไปต้าวไปล้ม กลัวจะเป็นอันตรายแก่ลูก อาหารการกินก็เหมือนกัน ก็อดก็กั้นไว้นะ ก็งดเว้นของเผ็ดของจิม ของฮ้อน ของแสลง กลัวจะเป็นพิษเป็นภัยแก่ลูกเต้าอยู่ในท้อง พอดีครบ 10 เดือน ลูกเกิดออกมา ปิตามารดาป้อแม่ก็โสมนัสยินดีเปรมปรีดิ์ปราโมทย์เนอะ เหมือนกับได้เพชรได้แก้วสารพัดนึก ก่า แสนก่าล้านปุ้นเอาเนอะ ทะนุถนอมกล่อมเกลี้ยง หอบอุ้มลุ่มลาเนาะ บ่หื้อพรากสายตา ทุกค่ำทุกเจ๊า เนี่ย เอาถันเอานมใส่ปาก หื้อลูกได้ดูดได้กิ๋น น้ำนมของแม่ก็คือเลือดเนอะ เลือดในอก เลือดในอก เปิ้นว่าเนี้ย เพลงมีหั้นบน เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมหื้อลูกดื่มกิ๋นน่ะนะ หื้อลูกดื่มน้ำนมกิ๋นทุกวันทุกคืน น้ำนมเนี่ยก็คือสายเลือดของแม่นั่นเอง อันนี้แหละคือพระพรหมของลูก นี่ คือมีพรหมทั้งสี่ พรหมวิหารธรรมทั้งสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา นี่นะ ความฮักใคร่ ฮักโดยบริสุทธิ์ใจนะ กรุณาก็มีความอินดูสงสาร หันอกหันใจเมื่อลูกเนี่ยตกระกำลำบากเนอะ มุทิตาเนาะ ก็พลอยยินดีเมื่อลูกได้ดิบได้ดีแล้ว บ่แสดงความอิจฉาริษยากลั่นแกล้งลูกนะ อุเบกขาก็วาง เป็นความวางเฉย ว่าบ่ดีใจ บ่เสียใจ บ่เหยียบย่ำซ้ำเติมหื้อลูก เมื่อว่าลูกถึงความวิบัติอับจนนี่นะ บ่ซ้ำเติมลูกเด้อ เนี่ย ป้อแม่นี่เป็นพระเทพ คอยระมัดระวังฮักษาลูกมาเต้าฮอยตี๋นเต้าจ้อน แหม ฮอยตี๋นเต้าจ้อนนี่นะ อาบน้ำป้อนข้าว นั่งเฝ้า นอนเฝ้าลูกปุตตา จนปออิดจนปออ่อนกายาเด้อ จะเยี่ยวจะขี้ สูมาเนี่ย จะเยี่ยวจะขี้ หลับดึกลุกเจ๊า เหมือนลูกเนี่ยเป็นเจ้าเป็นนายเนี่ย เหมือนลูกเนี่ยเป็นเจ้าเป็นนายเนี่ย ยามเมื่อหลับนอนก็กลัวลูกจะเป็นอันตราย ปฏิบัติปัดกวาด กลัวจะเข็บแมงป่อง นี่ มาขบมากัด ตลอดจนถึงฮิ้นยุงจะมาตอมมาไต่ ยุงบ่หื้อไต่ ไรบ่หื้อตอมนั่นนะ แม่ก็เฝ้าผ่อ ไล่ คอยดู ไล่ยุง บางครั้งห่มผ้าหื้อลูกไว้แล้ว ลูกมันฮ้อง มันร้องไห้ มันไห้ ถีบ เอาตีนถีบผ้าออกหมดอะ แม่ก็ไปเก็บเอามาห่มหื้อแถมใหม่เหมือนเดิม บ่ได้จ่ม บ่ได้ด่า บ่ได้แจ่งลูกแจ่งเต้า นี่นะ บางครั้งกินข้าวได้สักกำสองกำ ได้ยินลูกไห้ หยุดทันทีวะ นะ ต้องหยุดกลางคัน เพราะได้ยินเสียงลูกร้องไห้ นี่ เพราะว่าปากบ่ได้เนาะ มันปากบ่ได้ อาจจะหิวนมมา อยากกินข้าวอะ แม่ก็คอยเคี้ยวข้าว เคี้ยวข้าวบดกับกล้วย หยอดใส่ปากลูก หยอดใส่ปากลูก เอานิ้วก้อย หยอดน้ำใส่ตวยไป จนว่าใหญ่ เจริญวัยใหญ่หน้ากล้าบานขึ้นมา เป็นผู้เป็นคนมาแล้ว ป้อแม่นี่ก็คือเป็นครูคนแรกเนาะ เป็นครูคนแรกของลูกของเต้า เป็นบูรพาจารย์ เป็นบูรพาจารย์ สอนอู้ สอนปาก สอนย่าง สอนเตียว สอนหื้อลูกอู้ จื้อป้อ จื้อแม่ จื้อปู่ป้าลุงอาวอา หื้อลูกดี หื้อฮู้จักดี ฮู้จักฮ้าย ฮู้จักกิน ฮู้จักเคี้ยว ฮู้จักเยี่ยว ฮู้จักถ่าย นี่ ฮู้อู้ฟู่เป็นภาษาคนชัดถ้อยชัดคำมาแล้ว แล้วก็ส่งไปเข้าโฮงฮ่ำโฮงเฮียน อ่านหนังสือเขียน ก ไก่ ข ไข่ จนปะจบประถม 5 ประถม 6 บุญมาวาสนาส่ง ลูกขยันหมั่นเพียรเฮนดีเฮ้ย จนถึงปริญญา นี่ จบปริญญาละ ป้อแม่ก็มุทิตายินดีเนอะ บ่เสียทีที่ได้เลี้ยงดูปูปาด บ่เสียดายทรัพย์เงินทอง ที่ได้จ่ายจ่ายไป ส่งจนถึงจบปริญญา ก็ได้จื้อได้ว่า ตอบแทนเนาะ เฮาเฮียนถึงฝั่งนี่นะ เพราะว่าข้ามฝั่งป๊นละ ก็ตอบแทนคุณงามความดีของป้อของแม่นะ ความจริงนี่ป้อแม่นะ ความจริงนั้นป้อแม่นั้นน่ะ เป็นพระแต๊ พระประจำบ้าน เหมือนกับยาสามัญประจำบ้าน เป็นพระประจำบ้านของลูกทุกๆ คน แต่ว่าคนเฮานั้นบ่ฮู้ มักจะปากันไปกราบไหว้พระนอกบ้าน นี่ ลงทุนลงแรงเสียเบ้เสียเงินทองไปก็มี แต่ว่าลูกสมัยนี้นะ ก็มีเป็นจ๋ำนวนมากมายบ่น้อย บ่ค่อยกราบไหว้สุมาคารวะป้อแม่อีกวะ ผู้เฒ่าผู้แก่ครูบาอาจารย์ เป็นลูกหลานที่เนรคุณ แม้วันดีปีใหม่ ก็บ่มาสระเก้าดำหัวป้อแม่เลยอี้นะ ก็นับว่าแน่นหนาสาหัสมากนัก บุญคุณป้อแม่นั้นมากมาย นักกว่าหินกว่าทรายนะ เปิ้นว่านะ นักกว่าหินกว่าทราย นักปราชญ์บัณฑิตเปิ้นกล่าวเปรียบไว้ว่า เอาป้อแม่น่ะขึ้นไปยองบุนบ่า ตึงสองบ่าซ้ายบ่าขวา หื้อป้อหื้อแม่ขี้เยี่ยวถ่ายลุงอาจมลุงตี้ตึงสองบ่าของเฮานั้น ทุกคืนทุกวัน เปิ้นว่าก็ยังบ่ลาลดปลดหนี้บุญคุณของต้านได้เลย นี่ คุณป้อคุณแม่ล้นฟ้ามหาสมุทร นี่เป็นกำกลอนค่ะ เดี๋ยวนี้ คุณพ่อแม่ล้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดพรรณนาเป็นอักษร มากยิ่งกว่าท้องฟ้าห้วงสาคร ก่อนจะนอนควรรำลึกนึกถึงคุณ นี่ นึกถึงคุณปอคุณแม่เนอะ คุณปอมีเต้าใด คุณปอนั่นก็มี 21 นะ คุณแม่นั่นลอก็ 12 เนี่ย นะ เอามารวมกันก็มาตึงเต้ากันเนาะ 11 กับ 12 นะ ปิ้นกันหั้นลอเนาะ เปิ้นก็ว่า บุญคุณปอแม่นักเนาะ แม่ก็ดี แม่นี่โดยเฉพาะนี่ลูกจะฮักแม่เหลือปอนะ เปิ้นว่าแม่นี่เป๋นนาฬิกาปลุกหื้อลูกตื่น แล้วก็ไปโฮงฮ่ำโฮงเฮียน เนี่ย นาฬิกา เป๋นนาฬิกานะ นะ ขามเอ้ย ขาม ลุกเวย กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำ ไปโฮงเฮียนนะ เนี่ย แล้วก็แม่นี่เป๋นแม่ครัวนะ แม่ครัวตี้ทำกับข้าวหื้อลูกกิ๋น ตันนะ ปี๋มคืนนั้นอองอัน อีนางมึงมักย่าง แล้วไอ้แม่เนี่ยเป๋นธนาคารหื้อลูกเบิกเงินเนี่ย วันนั้นท่าน ส.ท.เปียก เนี่ยเปิ้นว่า พ่อแม่เป็นธนาคาร ธนาคาร ธ. ก.ส. เนี่ยเปิ้นหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ลูก แต่ธนาคารพ่อแม่นี่เบิกได้ตลอดเวลา ฝนตกก็เบิกได้วะ นะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เบิกได้ จ๋าล่วงสุดนอนหลับอยู่ก็ฮ้องปลุกมาเบิกได้ แม่ แม่ ขอตังค์หน่อยเนาะ เนี่ย เป๋นธนาคารของลูกหื้อเบิกเงินวะ เป๋นหมอ คอยดูแลต๋อนเฮาป่วย ต๋อนลูกป่วยเจ็บป่วยเมื่อยไข้ แม่บ่เป๋นหลับบ่เป๋นนอนโด เอายูกเอายามาหื้อก้า เอ้ยนะเนาะ เจ็บป่วยเมื่อยไข้ ก็มาดูแลลูก และแม่เป๋นครูคอยสั่งสอน คอยสอนหนังสือ นี่ เป๋นครูคนแรกโด ปอแม่นี่นะ คอยสอนหนังสือหื้อลูก แล้วก็ปอแม่ขับรถ เป๋นคนขับรถเวลาลูกเดินทางไกล ไปตี้ไหนตี้ไหนนะ และก็แม่นี่เป๋นเปิ้นคอยปลอบเฮาต๋อนเฮาฮ้องไห้ นี่ แม่เป๋นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของลูก นี่ พระองค์แรกผู้แสนดีให้ชีวิต เป็นครูคนแรกผู้ประสิทธิ์การศึกษา เป็นหมอคนแรกผู้ถือช้อนคอยป้อนยา รวมคุณค่านี้ได้แก่แม่เราเอง นี่ แม่ เปิ้นบอกว่าเหมือนกับแม่หญิงรับใจ๊ ซักผ้าซักโคหื้อลูก นี่ แม่เป๋นพรหมวิหาร เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ไปตักข้าวร้อยวัดปันวัดก็ยังบ่ได้บุญเต้าตักข้าวอาหารใส่ปากปอปากแม่เต้อเนอะ เพียงช้อนเดียว นี่นะ ตักข้าวไปเต้อ ใส่หื้อข้าวร้อยวัดปันวัดเนี่ย พระในบ้านนี่ก็คือปอแม่เนี่ย พุทธพระเจ้าคินเนาะลูก เตวบุตรเตวดาเฮาเนี่ย บางทีแม่ไปแอ่วหาลูก ลูกลุงตั้งอยู่ตี้หนึ่ง ปอแม่ไปปรากฏอยู่บุ้นลูก ไปเฮินลูก แอ่วหาลูกเอิ้นเนาะ ปะโตลูกทำท่าบ่ใค่ปอใจ๋ นี่ แต่มาเยี่ยมโทรมาก่อน เนี่ย ก่อนนั้นตี้ก็ปอแม่ไปเหยียบไปย่ำไปขึ้นเฮินน่ะ โอ้ เตวดามาโปรด ปอแม่เอาปาตะมาย่ำกลางหอกลางเฮิน นับว่าเป๋นมงคลอย่างยิ่งเนอ อีนางเอ้ย อีหล้าเอ้ย เนาะ เปิ้นว่าลูกมีสามอย่างครับหมอนะ หนึ่ง อภิชาตบุตร ลูกตี้ประเสริฐกว่าปอกว่าแม่นะ สูงกว่าปอกว่าแม่นะ สอง อนุชาตบุตร ลูกตี้เสมอปอเสมอแม่ เนี่ย แล้วก็สาม นี่ใจ้บ่ได้แล้วเนอะ อวชาตบุตรเนี่ย บ่ดีเลย ลูกล้างลูกผลาญ ด่าปอ ตี๋แม่ อันนี้นะ แล้วเปิ้นก็ว่า ปอแม่เป๋นพระอรหันตาของลูก เป๋นผู้ตี้ บ่คิดผูกอาฆาตพยาบาท แม้ลูกจะทำผิดพลาดพลั้งพลาดไป ปอแม่ก็หื้ออภัยยกโต้ษเนอะ บ่ถือโขดโกรธชิงชัง ใจ้อุเบกขาวางเฉย บ่หื้อลูกได้เสียใจ๋ นี่ นี่แหละเป๋นพระอรหันตานะ จะหาตี้ไหนมาเปรียบเทียบได้ ฉะนั้นจึงสมควรลูกตี้ดีจะต้องตอบแทนบุญคุณเนอะ เมื่อว่าต้านมีชีวิตอยู่ หรือว่าต้านจากไปแล้ว ในฐานะที่เฮาเป็นจาวพุทธนะ เธอนับถือพระพุทธศาสนา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้วางหลักแห่งประเพณีไว้ คือวางหน้าที่ที่จะพึงปฏิบัติสำหรับลูกบุตรธิดาดังต่อไปนี้นะ หนึ่ง ต้านเลี้ยงเฮามาก็เลี้ยงต้านตอบ สอง จ้วยทำกิจการงานของต้าน สาม นี่ ยามเมื่อต้านเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลพยาบาลรักษาต้าน สี่ ประพฤติตนประพฤติโตเป็นคนดิบคนดี เป็นตี้อบอุ่นใจต้าน ห้า เมื่อว่าต้านสิ้นบุญ ล้มหายตายจากไปแล้วก็ทำบุญอุทิศหื้อต้าน หก ดำรงวงศ์ตระกูลไว้ เลี้ยงลาง แปลว่าเลี้ยงก๋ายต้านหนึ่ง เลี้ยงใจ๋ต้านหนึ่งเนี่ย เลี้ยงก๋ายเลี้ยงใจ๋นะ ก็ได้แก่เมื่อถึงเวลาเจ๊าตอนแลงงายก็ดี ทำอาหาร ก๋านกิ๋นไว้หื้อต้าน ป้อแม่อยากกิ๋นหยังเอ้ยเนาะ อันใดเปิ้นชอบหยัง ของหวานของคาว ตี้เปิ้นกิ๋นได้สะดวก ก็ขวนขวายหามาไว้เนาะ นะ หื้อนอนตี้สบาย อากาศถ่ายเทสะดวก ห้องก็บ่สก ปรก บ่อึบ บ่ทึบนะ มีห้องถ่ายหนักเบา ปอตี้จะเตียวได้ง่ายนี่นะ แล้วก็พยายาม ยามเมินเฮาปิ้นละอ่อน ปิ้นอะน้อย ปิ้นละอ่อนนะ ป้อแม่ก็ป้อนข้าวป้อนน้ำนะ ป้อนข้าวป้อนน้ำหื้อเฮากิ๋น ของกิ๋นอันใดบ่ลำบ่อร่อย เฮาก็ยังงอนอ้อนไห้ บ่ปอใจ๋ป้อแม่เนี่ย กำทิ้งกำขว้างก็เกยมี ปิ้น ตี้ล้างขี้ล้างเยี่ยวหื้อเฮาเนาะ ยามมันไร้เดียงสาปุ้นนะ ยามไร้เดียงสา เวลาของลูกๆ เฮาก็จะต้องใจ๊หนี้ ใจ๊หนี้กำทดแทนบุญคุณเนอะ เนี่ย เพราะว่าเจ้าหนี้รายใหญ่คือป้อแม่นะ ตี้เรียกว่าทดแทนค่าน้ำนมนี่ ต้านสาธุชน ต้านผู้ฟัง ป้อออกแม่ออกตังหลาย เปิ้นว่าขอโทษเนอะ เอ้ยนะ ขอโทษหยัง เฮานี่ปิ้น แปลว่าคนเฮานั้นบ่เหมือนสัตว์นี่ เหมือนสัตว์เดรัจฉานนะ มีความฮู้ มีมันสมอง มีความคิด มีความคิดริเริ่ม แต่เฮามาผ่อหมูผ่อหมาเด้อ มันบ่ฮู้ว่าใผปิ้นป้อปิ้นแม่มัน แต่มันฮู้ว่าเมื่อว่ามันยามน้อยมันดูดนมแม่มัน ยามคลอดใหม่ๆ เกิดใหม่ๆ เต้าอั้น ปอใหญ่มา ปอใหญ่ขึ้นมาแล้ว มันก็บ่ฮู้ว่าใผปิ้นป้อปิ้นแม่มันแล้ว สำหรับคนเฮานั้นถ้าบ่ฮู้จักบุญคุณผู้หื้อกำเนิดเกิดเกล้า ก็บ่ปฏิบัติเอาใจ๋ใส่ดูแลป้อแม่แล้ว พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสว่าเหมือนไม้นอนขอนต่าว ยังมีประโยชน์นะ ต้านว่าไม้เต้าก็ยังดีกว่าลูกเต้าเน รคุณแน่ ถ้าไม้แห้งนี่เฮาเอามาแป๋งหลัวนึ่งข้าวได้ดอก แป๋งหลัวแป๋งฟืน เอามา ไม้เต้าก็จ้วยพยุง เวลาจะต่าวจะล้มก้านี่ พยุงว่า ใจ๊ไม้เต้า ว่าบ่หื้อล้มได้ แต่คน เนรคุณ อกตัญญูเนรคุณน่ะ อยู่ไหนก็ทำความเดือดร้อนแก่ผู้ใกล้สนิทสนมผู้ปกครอง มีทิฐิมานะลืมโต นี่ แต่คนในสมัยปัจจุบันนี่ จิตใจ๋ก็มักจะเหินห่างจากศีลจากธรรมเหมือนกันเนอะ เปิ้นว่านะ ปูจาวัตถุ ไปหลงปูจาวัตถุเหนือกว่าสิ่งใด บ่ค่อยสนใจ๋ไยดีกับป้อกับแม่สักเต้าใดอี้วะ นะ มักจะละเลยเพิกเฉย ดังได้หันได้ยินมาบ่อยๆ ประกา ศลงข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ก็ดี เช่น ข่มขู่เคี่ยวเข็ญทำร้าย เตะต่อย ด่าทอป้อแม่ก็มีนะ ศรัทธาญาติโยมนะ ผลาญทรัพย์สินป้อแม่เนี่ย ป้อแม่ยามตายกินขว้างโบ๊ะขว้างบ๊ะนะกะ เวลาว่าป้อแม่ตายละปิ้นบ่หอยน้อยจาไปหมดเลยนะ กลายเป็นลูกยักษ์ลูกมาร ลูกเปรตลูกผีวะ ไปบ่น้อยเนอะ ปล่อยหื้อป้อแม่แก่เฒ่าแล้วก็อดอยากปากแห้ง บ่ไปเยี่ยม บ่ไปใจ บ่ไปผ่อป้อผ่อแม่ ตามหลักพระพุทธศาสนาเปิ้นบอกว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นมักจะมาตามสนอง นี่ ลูกไปด่าพ่อด่าแม่ วันหน้าวันตาเขามีลูกมีเต้า ลูกเขาน่ะจะด่าเขานะ จะด่าตอบเหมือนกัน เหมือนกับเขาเคยด่าพ่อด่าแม่ เขาเคยทุบตี ป้อแม่ แถมหน่อยก็เขาก็จะโดนลูกเขานั่นเนาะ นี่ เช่นเดียวกัน นี่ เพราะว่าหันตัวอย่างมาหลายๆ แล้ว มากมายในปัจจุบันเนาะ ฉะนั้นก็ญาติโยมตังหลายเนาะ ป้อแม่เฮานี่ ความฮักของลูกที่มีต่อป้อต่อแม่นั้น เหมือน ยาเนอะ ความฮักของลูกตี้มีต่อป้อต่อแม่นั้น เหมือนยาอันวิเศษนะ ตี้เอามาชโลมจิตใจป้อแม่ แม้จะเป็นของกินหยังก็ตาม เอามาฝากเปิ้นกะ โอ้ หน้าเห็ดถอบก็เอาเห็ดถอบมาแล้ว อันอ่อนๆ นั่นเนอะ นี่นะ อันอ่อนๆ อันอ่อนนะ เฮาต้มกินนะ กับลูกกับเมียก่อน ปล่อยมันเฒ่าอะ มันเสียเฒ่าก่อน สุมาเนอะ ลูกก็หยิบยื่นหื้อเนอะ อันใดที่มันกินลำก้ำนะก็เอามาหื้อเปิ้น ก็ป้อแม่จะปลื้มใจดีใจนะ หาสังเปรียบบ่ได้เนอะ ฉะนั้น ในวันนี้เนาะ ก็ยกมา ธรรมะ เทศนา ได้มาระลึกนึกถึงบุญคุณต้านตี้ได้หื้อกำเนิดเกิดมา หื้อเลือด หื้อเนื้อ หื้อชีวิตเฮามา ตลอดถึงเลี้ยงดูอุปถัมภ์ แล้วก็แนะนำพร่ำสอน เมื่อว่าต้านได้สิ้นบุญพลัดพรากจากลูกไปแล้ว ก็ เป็นตี้ห่วงหาอาลัย เพราะเปรียบเหมือนร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของเต้า เมื่อท่านมีชีวิตอยู่ เพราะจะไปหาตี้ไหนได้ จะพบจะปะ จะซื้อจะแลกเปลี่ยนเหมือนวัตถุสิ่งของนี่บ่ได้เป๋นอันขาดเนอะ บุญคุณของพ่อของแม่เนี่ยนะ มีสิ่งเดียวที่จะหื้อคลายความโศกเศร้าเหงาหมองอาวรณ์อาลัยไป นั่นก็คือการทำบุญอุทิศแผ่กุศลบุญถึงดวงวิญญาณ ดวงจิตดวงวิญญาณของท่าน เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ แม้ว่าดวงวิญญาณของท่านนี่ จะไปสิงสถิตอยู่สวรรค์วิมานแมนจั๊นใดก็ตาม ก็ขอ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็โปรดฮู้ว่า บัดเดี๋ยวนี้เฮาทำบุญไปหื้อเปิ้น ขอดวงวิญญาณของเปิ้นได้ฮับฮู้ฮับทราบเนาะ แล้วก็ขอคุณงามความดีในการตานน้ำตานธรรมนี่ เป็นผลสะท้อนย้อนมาสังพิทักษ์ปกปักรักษาลูกเต้าเหล่าหลานเหลน ให้ได้อยู่เย็นเป็นสุข มีอายุมั่นขวัญยืน เหมือนกันจุผู้จุคน ดังที่ตุ๊ลุงได้แสดงพระสัทธรรมเตสนา เรื่องกตัญญูพระในบ้าน ก็หันว่าปอสมควรแก่กาลเวลาเนาะ ก็ขอสมมุติยุติลงปลงไว้เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประกา รฉะนี้ สาธุ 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 อ้าว จบลงไปลุงเอ้ย วันนี้ก็ยกเอา คุณแม่บัวลัน จำปาอิ่ม พร้อมลูกเต้าบ้านบวกค้าง ลูกเต้าเหล่าหลานบ้านบวกค้าง อำเภอสันกำแพง ถวายปัจจัยค่าน้ำค่าไฟ ตุ๊ลุงยอง อุทิศบุญกุศลไปหื้อพ่อแม่ เจ้ากรรมนายเวรนะ แล้วก็สัพพสัตว์ทั้งหลายที่ล่วงลับไป อนุโมทนาเนอะ แล้วก็มีแม่บัวลันก็ฝากฮอมตานเตนด้วยเนอะ เขาจะไปหื้อตุ๊ลุงดอยเขา ก็เปิ้นละ แล้วก็อันนี้ก็คุณพ่อพิบู ล พ่อพิบูล แม่ฟองจันทร์ อ้ายเสา หมู่ 2 บวกค้าง สันกำแพง อันนี้หล่อเตนเนอะ หล่อเตน ม่อนจอมผ่อ แล้วก็อันนี้ ปิ๋นค่าน้ำค่าไฟกัณฑ์เตดตุ๊ลุง และอันนี้ป้อเมือง แม่พร แหล่งอุโมงค์ บ้านบวกค้าง อันนี้ สันกำแพง ฮอมขี้ผึ้ง หล่อเตน เนี่ย ค่อยแยกเนาะ ตุ๊ลุงถ้าขัดแยกทำกรรม อันนี้ไปปะกันที่วัดหนองเหงเนาะ ที่เปิ้นจะฉลองตราตั้งเจ้าคณะตำบล แล้วก็มีทำหลายซองเอาไว้วันพหัสปุ้นเด้อ อันนั้นก็ค่อยว่ากัน พี่น้องศรัทธาจากบ้าน ป่าเหมือดก็ดีเนาะ แม่แก้ดน้อย แม่แก้ดหลวง บ้านของเจ้หมวยเขาเนี่ย แม่ โยมสมพร รัตนังเขา และพร้อมคณะเนาะ เปิ้นขึ้นมาตาน แต่ซองนี่ก็มอบหมาย วันนั้นมาปุ๊บ ตุ๊ลุงดีกับโตยกูดมาเนาะ หลวงพ่อเปิ้น เปิ้นนั้นพักผ่อน ตุ๊ลุงก็ไปปันปอน โอ้ โอ้ ติ๋มศาลาเนี่ยเนาะ เปิ้นมาหกคันรถสองแถวอะ ก็ปันปอนแล้วก็ยกเอาพานปัจจัยก็เอาไปตำไว้ที่นั่งทำงานของหลวงพ่ออะ แล้วก็ปอ ก่อยเตดธรรมหื้อกันวันนั้นเนาะ วันพหัสก่อน จะได้วันพหัสวันเดียวเนี่ย ศุกร์เสาร์นี่ติดอยู่งานปอยหลวงวัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ วันนี้ถือว่าวันชดเชยก่อนแล้วกันนะ เอาปอนให้ก่อนเนอะ แม่บัวลันเขาเอาปอนเนอะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอา ได้ปอนกันกู้โห กู้บ้านกู้จองแล้วเนาะ ทุกท่านทุกคนแล้วนะ ได้ปอนแล้ว ก็เดี๋ยวชั่วโมงที่สอง ตุ๊ลุงก็ยังจะเตดธรรมอยู่นะ มาลัยโผดโลก เอาตุ๊ลุงทาเตดเนอะ เดี๋ยวตุ๊ลุงทาจะเตดธรรม ตอนนี้พักกำเดียวนะ พักเบรกกำเดียวก่อน ก็เดี๋ยวก็มาฟังกันต่อเนาะ เจริญปอน เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ลุกเตียวไอ้กำเนาะ ยืดสิ้นยืดสาย ปอนั่งเมินล้ำไป ก็เปลี่ยนอิริยาบถ จากนั่งปิ๋นเตียวไอ้กำ ยืดสิ้นยืดสายเนาะ แล้วก็เอาน้ำมาล่องคอให้หน่อย จุบคอให้จุ่มคอให้หน่อย ก็มาอู้กันต่อเนาะ ชั่วโมงที่สอง ขณะนี้ท่านตังหลายก็กำลังฟังรายการสัพเพเหระปกิณกะขอนลุงใกล้แจ้ง จากตนโตแห่งอาตมาภาพตุ๊ลุงยอง ได้มานั่งอู้นั่งจากับป้อออกศรัทธา นะ พ่องก็ฟังไปก็หลับไป ถ้าหลับเด้อ ตุ๊ลุงจะเอายาเม็ดนี่ก่อน เอาตุ๊ลุงทาเตดธรรม เตดธรรมหยัง ตุ๊ลุงทา มาลัยโผดโลกอ่ะ โอ้ มาลัยโผดโลกอ่ะ เดี๋ยว เอา ฟังธรรมน้ำผูงเดินลงเนอะ เนาะ ฟังธรรมน้ำผูงอ่ะ มาลัยโผดโลกตามคำสัญญา เป็นธรรมละไม้เนอะ ลุงเนอะ ธรรมละไม้ ก็เดี๋ยวจะได้มาประกาศข่าวสารงานบุญก่อน ปู่จารย์ เพราะนั้นอ้าย แพ้ปลูกเมื่อไหน อาราธนาธรรมกำ นิพพานัง เยนะ กะลัง รัมมัง เยนะ กะสายัง ปัณฑิโต ตัง โน มากัง อุททิสิตุง ธัมมะมุตตะมัง ปัจจัง อาราธะนัง กะโรมะ ฟังไปหลับไปลุงเนอะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Suranamāhinīyaṃ buddhaseṭṭhaṃ namitvā buddhagatassa sākaccaṃ dhammañca saṅghañca namitvā sakalajanapadaṃ mālayanāmavatthu paramatavicittaṃ ārabbhissaṃ samāseti sādhavo. ดูราสัปปุริสะตังหลาย อาจารย์เจ้าตนแป๋งกัมปีมาลัยอันนี้ หากตั้งไว้หื้อเป๋นตี้ไหว้ และสักการะปู๋จาแก่คน และเตวดาตังหลาย เปื้อหื้อหายอันต รายตังภายในและภายนอก ทุกด้าวขอกขัณฑสีมาด้วยกัมปีมาลัยอันนี้แลนา ต๋ามอัตถกถาแห่งบทอันนักปราชญ์เจ้าตังหลายเปิงฮู้ดั่งวิสัชนาไปภายหน้านี้แด่เต๊อะ นมิตวา ผู้ข้าก็ไหว้ยังพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋าน กับตังพระปริยัติธรรมดวงงามประเสริฐ อันบังเกิดแต่พระอุรา นมิตวา ผู้ข้าก็ไหว้ยังพระอริยสงฆ์ ต๋นทรงจตุปาริสุทธศีลใสสะอาด ต๋นปฏิบัติต๋ามรอยปุทธบาท สัพพัญญูนำเอากำสอนต๋น คู่โลกราหื้อบังเกิดศรัทธา ประสาทะแก่ข้า แก่คนและเตวดาตังหลายแลนา อตีเต กาเล ในกาละอันล่วงป๊นไปแล้ว ยังมีต๋นแก้วมหาเถรต๋นนึ่ง จื้อว่าเตปมาลัย ต๋นทรงศีลใส วิเศษ ประกอบไปด้วยเหตุอิทธิฤทธิญาณนิสัย เจ้าก็อาศัยเซิ่งบ้านอันนึ่ง จื้อว่ากัมโปจกาม อันนาอยู่ในเขตตัมปัณณยทวีป อันนาเป๋นตี้อยู่แห่งแก้วเจ้าตังสามประก๋าน เอกทิวสัง ยังมีในวันนึ่งไส มหาเถรเตปมาลัยต๋นองอาจ เจ้าก็กากาดไปสู่ยังนรก เปื้อจักยกเอายังฝูงเปรต อันได้สังเกตเมินนานมา ปวิสิตวา เจ้าก็เข้าไป สู่สำนักแห่งพญายมพิบาลวันนั้นแล ในเมื่อพญายมราชหันแล้วยังต๋นแก้วเตปมาลัย ก็ปราศรัยแจ้งจอดฉลาดฮู้รอดทุกอันว่า ภันเต ข้าไหว้เจ้าต๋นบุญมาก เจ้ากูลุกจากประเทศเขตแดนใดมานั้นจา ติปะกะโต มหาเถรเตปมาลัย ก็ขานกำไปเร็วรีบว่า เฮาลุกจากจุมพูทวีปเมืองคนมา มีกำมักกำผาถนาใค่โผด ฝูงมวลสัตว์อันต้องโตษอยู่ในอบายแต๊ดีหลี ยมราชา อาหะ พญายมราชก็จึงยกนิ้ววาดวันตาว่า ข้าแด่เจ้ากูต๋นผู้มีบุญมาก จบฉลาดฮู้รอด อันว่าจาวเมืองนอกจุมพู เขายังดูกระตำบุญมีมาก ฮู้ว่าเขากระตำบาปมีหลายอั้นจา เต สัตตา อันว่าสัตว์ตังหลายมวลมาก เขาละคาบไว้เมืองคน ปาเอาต๋นตั๋วเขามาสู่มาอยู่ห้องอบาย ยังมีหลายเหลือล้น เขาก็ผาถนาใค่ป๊นจากตุ๊กข์โตษ ใค่เสวยสุขโสดสำราญ ด้วยบุญสมภารแห่งพระเป๋นเจ้าแด่พ่องเต๊อะ ตีนั้นพระมหาเถรเตปมาลัย ต๋นทรงศีลใสสะอาด เจ้าก็ลีลาศไปยาดูยังฝูงสัตว์นรกอันต้องโตษ นามีอยู่หลายโกฏิหลาย แสน เจ้าก็ไปสู่แดนนรกแปดแห่ง อันกรรมวิบากหากตกแต่งหื้อเป๋นไป มีต้นว่าเวตรณี หม้อใหญ่โลหกุมภีใจ้ปอดี อุสสุทนรกมีขอบเขต สังฆาตนรกเปรตปูนกลัว ต๋ายแล้วกลับก๋ายมาเป๋นตั๋วดั่งเก่า อเวจีนรกนั้นเล่า สัตว์ฮ้อนอ้าวด้วยฟองไฟ บังเกิดหื้อเป๋นไปหลายเยื่อง โรรุวนรกเป๋นดั่งเครื่องกงจักร สัตตนรกผับแผวรอด วิริยนรกฮอดสุดปลาย เจ้าก็บ่ดูดายแต๊ไส มีใจ๋มักใค่โผดยังฝูงสัตว์นรก เปื้อหื้อได้ป๊นจากอบาย เจ้าก็มากดหมายสังเกตไว้ เว้นแต่ตี้โผดบ่ได้ เพราะเวรห้าประก๋าน ยังจักทรมานกรรมวิบาก เพราะ อนันตริยกรรมหากเป๋นนัก จักเอารอไว้ถ้าพระอริยเมตไตร จักลงมาตรัสผายโผด หื้อได้ป๊นจากโตษเมื่อปายลูนแลนา ตีนั้นพระมหาเถรเจ้าเตปมาลัยเจ้า ก็ปิ๊กคืนไปไวบ่จ๊า สู่สำนักยมราชา อาหะ ก็กล่าวว่า มหาราชต๋นเป๋นชา ต๋นฉลาดเป๋นใหญ่ในอบาย ฝูงสัตว์ตังหลายทุกหมู่ ถ้วนหน้าคู่ยิงจาย อันทรงตุ๊กข์ใน อบาย ยังมีหลายมากล้น เขาบ่ได้ป๊น ก็คือพวกกระตำเวรห้าประก๋าน อันยังจักรอพระต๋นบานบ่เศร้า คือพระอริยเมตไตรเจ้า อันจักลงมาโผดฝูงสัตว์แลนา ยมราชา พญายมราชก็ยกนิ้วขายกมือขาบวันตาว่า ข้าแด่เจ้าต๋นมีบุญมาก จบมาต๋นชา ต๋นกรุณาโผดฝูงสัตว์โลก สาธุดีๆ อันนึ่งผู้ข้าขอสั่งกำ ขอเมตตาไป บอกแก่จาวเมืองนอกจุมปู หื้อเขาเร่งรีบกระตำบุญหื้อตาน รักษาศีลภาวนาบานอย่าหื้อขาด อย่าได้ประมาทลาสา อย่าหื้อเขาได้ปิ๊กปอกคืนมาตี้เก่า อย่าหื้อได้มาทรงตุ๊กข์เล่าในอเวจี หื้อเขาหนี กายหลีกเว้น ป๊นจากตางเส้นเข้าสู่อบาย ขอนิมนต์ท่านเป๋นเจ้าจงได้ผายแผ่ นำเอากำนี้ไปบอกแก่จาวจุมปู หื้อเขาได้กระตำลักมา อย่าหื้อเขาได้ กระตำปาณาติบาต อย่าเข้าอำนาจแห่งตัณหา มีใจ๋โมหาโลภอำเอาเข้าของแห่งท่าน อย่าเล่นจู๊จากผัวเมียต๋น อย่าจุล่ายกำสนกำส่อ อย่าดื่มน้ำเหล้าหล่อยาเมา อย่ากวนเกาด่าจีตีพราหมณ์ อย่าใจ๋ ห่ามด่าพ่อตีแม่ อย่าได้ตัดไม้สะหลีมหาโพธิ์ อย่าม้างแก้วโกศเจดีย์ อย่ากระตำร้ายแก่ภิกขุณี กระตำเมื่อหื้อเลือดตีนพระเจ้าออก จงปากันประกอบหื้อเป๋น หิตานุหิตา ปากันหมั่นพิจารณา จำเริญเมตตาภาวนายังเตวทูตตังห้า ก็จักได้เป๋นบุญไปแก่การนำไปสู่จั๊นฟ้าและเนรปานะ ขอนิมนต์ท่านเป๋นเจ้าจง ได้นำเอาความนี้ไปบอกแก่จาวเมืองนอกจุมปูทวีปเถิดเทอะ อันว่ามหาเถรเจ้าเทพมาลัยตนองอาจ ได้ยินคำสั่งพญายมราชราชาเจ้า ก็รีบเสด็จมาด้วยลวงอากาศ ก็มา ถึงอาวาสวิหารตน เถิงวันลุนมาลอดลุ่งเจ๊าจอดมาเถิง เจ้าก็มาถือเอายังวีและบาตร นุ่งห่มผ้าย้อมฝาดคาดเป็นปริมณฑลนะ แล้วก็เสด็จตนไปสู่บ้านโภชนาคาม อันเป็นที่เคยเอาเข้าปิณฑ บาตในอาวาสเกหาตี้นั่นแล มนุสสา อันว่าคนตังหลายในบ้านนั้น เขาก็ปกป่าวเตือนกันว่า ดูราเราหญิงจายทั้งหลายเหย บัดนี้ต้านมหาเถรเจ้าเทพมาลัย ต้านก็มีเมตตา จุ่งปากั๋นมาหาสังมาใส่บา ตรทุกคน ขออาราธนานิมนต์ไว้ก่อน เปื้อบ่หื้อผู้ข้าตังหลายหย่อนตังตานนะ หญิงจายลูกหลานจาวบ้าน เขาก็ปากั๋นออกปากต้านนิมนต์ เขาก็มายอยงเข้าใส่บาตร อยู่ใน หัตถบาสต๋ามวินัยกองแล้ว ผู้จบทองฉลาดก็มาเวนเข้าปิณฑบาตแล้ว ก็ปากั๋นอุทิศหยาดน้ำหมายตาน ก็มีวันนั้นแล อะถะ ในกาลยามนั้น มหาเถรเจ้าเทพมาลัยก็มาถือ ตนองอาจก็มาถือโอกาสเจียรจาว่า ดูราอุปาสกะอุปาสิกาเหย จุ่งปากั๋นดาฟังยังกำเฮาจักกล่าว ต๋ามตี้เฮาได้ฮับกำข่าวกำสั่งมาหา แห่งฝูงสัตตาหมู่เปรต อันอยู่ในนรกใหญ่น้อย บ่ฮู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสน ยังมีมากเหลือแหล่ เขาก็ปากั๋นแผ่กำมาหายังสัมพันธ วงศาปี้น้อง อันอยู่ในแห่งห้องเมืองคนนะ ขอปากั๋นนะเมตตาฝูงเปรตใหญ่ หื้อเขาได้ใจ๋ใฝ่จมบานนะ จุ่งมีศรัทธาตานฮักษาศีลฟังธรรมอย่าขาด หื้อได้ใส่ บาตรอุทิศหยาดน้ำไปหา ยังฝูงสัตตาเปรตใหญ่ หื้อเขาได้ป๊นจากนรก หื้อได้ยกขึ้นสู่สวรรค์ ไปเตียมตันแตบใกล้ตนต้านไท้อินตา หื้อได้ไปปู๋จาตี้วิเศษ คือว่าพระเกศแก้วจุลาม ณีสาลีมหาธาตุ อย่าได้ขาดจุวันศีลแด่เทอะ ว่าอั้นวันนั้นแล ส่วนอันว่ามหาเถรเจ้าเทพมาลัยเจ้า กั๋นว่าสั่งหื้อมนุสสาคณาจาวจุมปูทวีปสันนั้นแล้ว ก็คลาคลาดแคล้วไป สู่อาวาสแห่งตน ก็มีวันนั้นแลนา ตั้งแหลกแต่นั้นไปปายหน้า ส่วนอันว่าคนตังหลายก็ปากั๋นเว้นจากกรรมห้าประก๋าน คือว่าบ่กระทำปาณาติบาต บ่ฆ่าสัตว์ลักของต้าน บ่เล่นจู๊ บ่จุล่ายหลอกลวงใผ บ่ดื่มกิ๋นสุราเมรัย เต้าแต่กระทำกรรมอันดี มีต้นว่าหื้อตานฮักษาศีลเมตตาภาว นาไปบ่ขาด ปากั๋นใส่บาตรหยาดน้ำหมายตานไปหา อุทิศหมายตานไปหายังฝูงสัตตาหมู่เปรต เปื้อหื้อเขาได้ป๊นจากเขตอบาย ก็มีวันนั้นแลนา นิฏฐิตา กิริยาอันกล่าวแก้ไข ยังมหาเถรเทพมาลัยจาดก ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 อ้าว จบไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ธรรมมาลัยโผดโลกเนอ ตุ๊ลุงทาก็ติดไปแล้ว เป็นธรรมละไม้ยองกำเซิงเมืองกำใจ ก็เป็นการที่ว่าพระมาลัยเปิ้นไปแอ่วชมสวรรค์นรกอีน่ะเนาะ แล้วมาบอกคนตังหลาย ปากันตา นไปหาญาติปี้น้องสูเน้ออีน่ะ ก็จบลงไปเนาะ เอาปอนนี่ก่อนเนาะ เอาปอนตึงหลงตึงหลายก่อนเน้อ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง โธ่ ได้ปอนหลายเจ้นเด้อวันนี้นะ วันฮือก่อนนะเด้อ วันฮือก่อน ได้อย่างอี้อะ วันพัดนะ จะเซาะธรรมมาเตศน์ ศรัทธาเจ้าภาพเกิน พี่น้องตังป่าเมิดก็ดี แม่แก้ดน้อย แม่แก้ดหลวง หลานยายพลอยดอยสะเก็ดเขาก็ดีนะ ตี้เปิ้นเป๋นเจ้าภาพเนาะ ตึงหลงตึงหลายนะ วันพัดก็จะได้เตศน์ธรรมแถม พูกนั้นก็ พูกฟังอาจารย์ธนอัตก่อนเน้อ อาจารย์ธนอัตเปิ้นก็จะมาเตศน์ธรรม งานเปิ้นจะมีวันตี้ 5 เหมือนกั๋นเน้อ วันตี้ 5 เนี่ยกะ แต่วันเดือน 9 ดับอะกะเนาะ ได้ยินเปิ้นกล่าวนะ แต่เนาะ เดี๋ยวตุ๊ลุงจะประกาศข่าวสารงานบุญให้ก่อนเน้อ เดี๋ยวมันจะบีบเวลาแถมอ่ะ ตุ๊ลุงมันขี้อู้ติดพันนะ ตุ๊ลุงจะประกาศข่าวสารงานบุญให้ก่อน ในวันนี้ก็เริ่มแล้วเน้อ เริ่มเดือนไหนตุ๊ลุง ก็งานปอยหลงอ่ะ ก็จะมีงานปอยหลง แล้วก็งานประเพณีโตยตี้วัดพระธาตุดอยหล่อเน้อ 25 26 27 28 29 ดู 5 วัน 5 คืนกั๋นเน้อ เปิ้นก็จะได้อังคราธนายัง พระบรมสารีริกธาตุ สู่หอสรงน้ำ เปิดโอกาสหื้อศรัทธาได้สระสรงสรงน้ำกั๋น เปิ้นก็จะมีเป๋นวัน เปิ้นจะสรงน้ำครูบาเจ้าศรีวิชัย หลวงพ่อเพชร ก็เยียะเป๋นวันเป๋นวันไปเนาะ พระกู้บ้านกู้วัดกู้วาเปิ้น ตี้วัดพระธาตุดอยหล่อนี่เปิ้นจะมีปอยโหลงเริ่มตั้งแต่ 25 ไปเน้อศรัทธา เปิ้นจะมีมวย 2 คืนก่อน แล้วก็จะมีย้อนยุค 5 คืนก่อนโด แล้วมีหนัง 3 คืนว่ะ ยี่เกแถมโด ชนะชัย พรนารายณ์ว่ะ เปิ้นจะมาแสดงยี่เกหื้อหันนะ ไปผ่อกั๋นเน้อ มีคณะแห่ดอยหล่อศิลป์ตวยนะ พบกับทีมงานของ PS Sound อันนั้นวันเสาร์วันติ๊ดนี่ วันศุกร์วันเสาร์ตุ๊ลุงก็ไปติดงานหั้นนะ ก็ลารายการเนาะศรัทธาเนาะ แต่วันนี้ก็ถือว่าเป๋นชดเชยนะ แตนท่านอาจารย์เชื้อ เอาต่อไป ศรัทธา งานต่อไป ก็จะมีงานวันตี้ 4 ตี้ 5 กรกฎาคม เปิ้นได้งานประเพณีสรงน้ำประจ๋ำปี๋ ครูบาอาจ๋ารย์ตวย ตี้วัดป่าลาน ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อเฮานี่แหละนะ ต้านพระสมุห์จำลอง อาภัสสโร หลวงพ่อองค์ดำนะฮะ พระปลัดวัลลภ ฉันทสีโล เปิ้นจะมีงานเน้อ 4-5 กรกฎาคมนะ เดือน 9 ดับเน้อ ตี้วัดป่าลาน ป่าลานลุงใจเนี่ย ป่าลานนี่นะ ป่าลานหลาย ปากล่องเนี่ย ป่าลานตำบลสองแควนี่เอง แล้วก็อันนี้ ขอเจิญร่วมทำบุญสระสรงสรงน้ำ พระธาตุตี้วัดจอมแจ้งเน้อ ตำบลทุ่งปี๊ อำเภอแม่วาง ในวันตี้ 5 เหมือนกั๋น วันตี้ 5 เหมือนกั๋นเน้อ มีซอหื้อฟังตลอดวันเน้อ วันศุกร์ตี้ 5 กรกฎาคมเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ไปกิ๋นไปตานกั๋นเนาะ นี่ก็หลวงพ่อต้านพระครูโชติสุวรรณสอน พระ อัน สุมาเน้อ หลวงพ่อพระครูสันติเจติยากร ฝากประกาศมาเน้อ วัดเกตการาม แล้วก็ในวันที่ 28 29 นี่ก็หลายตี้เนอะ ตังเมืองฝางก็มีวัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อซาววาเนอะ เปิ้นก็จะมีงาน สระสรงองค์พารา พระเจ้าระแข่ง สรงน้ำครูบาเจ้าศรีวิชัย โอ้ นี่ 3 วัน 3 คืนก่อนเนอะ ได้ยินหลวงพ่อเปิ้นประกาศนะ ก็พี่น้องตังละแวกใกล้เคียงเนาะ ตังวัดพระพุทธบาทอุดม ก็ไปร่วมทำบุญกันเนอะ ไปกินไปตานกันฮะ ที่วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อซาววาเนอะ สรงน้ำพระธาตุ แล้วก็สรงน้ำนะ พาราพระเจ้าระแข่งด้วย แล้วก็วัดแม่โป่ง วัดแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด ก็โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่ตุ๊อุ๊ย หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธรรม ความจริงนี่เปิ้น ตุ๊อุ๊ยนี่เปิ้นเป็นอัน พระผู้เฒ่า พระผู้อาวุโสนะ วัดแม่โป่งนี่เปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลนี่นะ มานิตย์ มานิตย์เนี่ยนะ หลวงพ่อมานิตย์บอก ลืมไปละ เปิ้นจะมีงาน 27 28 นี่ตั้งธรรมหลวง เทศน์ธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดกเนอะ เทศน์สันดรชาดก แล้วก็วันที่ 29 เป็นวันสรงน้ำพระธาตุประจำปีเปิ้นเนอะ ที่วัดแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ดนะ ก็ไปร่วมงานบุญ ไผจะไปฮับสังก็ดี ไผจะเป็นเจ้าภาพงานสรงน้ำ หรือว่าโฮงตานก็ดี ก็เจิญกันได้เนอะ ที่วัดแม่โป่ง แล้วก็มีวัดพระนอนม่อนจ๊างแถมเนอะ แตดกันนะเนาะ ศรัทธา วันที่ 28 29 เนี่ย 28 29 นี่ก็วัดพระนอนม่อนจ๊าง ม่อนจ๊าง ตำบลมะกอก อำเภอป่าซางเนาะ วัดน้ำบ่อหลวงวนารามนี่ อำเภอสันป่าตอง วัดน้ำบ่อหลวงก็ไปกินไปตานกันเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย และผดมาวัดหลวงศรีเต้โตย ในเมตตาธรรมหลวงป้อท่านพระครู พระครูกัลยาณธรรมนิวิฐ อาจารย์หลวงพ่อเสาร์คำ ครูบาเสาร์คำเนอะ วัดหลวงศรีเต้ เปิ้นจะมีงาน 27 28 29 เนอะ ชิงช้าม้ายกม้าหมุนมีหมดอะ สัปปะเนอะ อันนี้เปิ้นงานประจำปีเปิ้น แล้วก็ ที่วัดพระธาตุดอยหล่อก็ประกาศไปแล้วเนาะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 25 นี่ไปแล้วเนอะ แล้วก็วันที่ 30 นี่เปิ้นจะฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกเนาะ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูวิวิธธรรมธาดา ครูบาบุญปันเนอะ วัดทุ่งม่าน ตำบลป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่ง หลวงพ่อเปิ้นได้รับตำแหน่งขึ้นเป็นเจ้าคณะอำเภอ อำเภอบ้านโฮ่ง และเป็นเจ้าคณะอำเภอชั้นเอกด้วยเนอะ ในวันที่ 30 นั้นก็ขอเจิญเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมไปร่วมมุทิตาสักการะนะ แสดงความยินดีกับหลวงพ่อด้วยเนอะ ที่วัดทุ่งม่าน 30 เปิ้นจะมีสืบจะตาโหลงโตย ท่าจะมีซออยู่ก็ให้เนาะ วันนั้นก็ปะเปิ้นตี้วัดหนองเหงเหมือนกัน หลวงพ่อเปิ้นมาเป็นประธานเนาะ 30 มิถุนาเหมือนกันเนอะ ที่วัดเกาะคาหนองโบ เปิ้นก็จะมีงานสรงน้ำพระธาตุประจำปีเนอะ ในเมตตาธรรม หลวงป้ออินทร์ หรือว่าท่านพระอธิการบุญทรัพย์ จันทเสโน เกาะคาหนองโบก็ชุมชนคนหนาแน่นเนอะ เกาะคาหนองโบป่าตอง อย่างนี้นะ เปิ้นโตคนนักคนหลาย วันที่ 30 เนอะ มีแข่งกองโหลงด้วย มีมวยด้วยโด มีซอด้วย ตุ๊ลุงอินทร์ก็ฝากประกาศมาเนอะ แล้วก็ในวันที่ 19 กรกฎาเดือนหน้านี่ก็ตังวัดสันเหมิงเปิ้นจัดให้มีการตอดผ้าป่าสามัคคีเนอะ เพื่อสมทบทุนในการบูรณปฏิสังขรณ์ในวัดในวาเสนาสนะเนาะ รอการปอยโหลงในปีหน้า ติดต่อสอบถามได้ที่สามเณรเอาหลัก ปัญโยนานเนอะ เปิ้นก็กองละ 10 บาทบ่ดาย 10 กอง 100 ซะนะ 10 กอง 100 เจิญกันได้เนอะ ที่วัดสันเหมิงวันที่ 19 กรกฎาเนาะ ที่วัดสันเหมิง 27 มิถุนายนนี่ก็เป็นงานไหว้ครูบูรพาจารย์เนาะ งานฟ้อนผ้าป่า ณ วัดอินทขิลเนอะ ก็ ตังหลวงปู่นาถนาที แล้วก็เจ้าป้อตังหลายก็ไปต้อมไปฮอมกันเนอะ ที่หน้าวัดอินทขิลนะ เปิ้นจะฟ้อนผ้าป่ากันเด้อ เหมือนกับที่วัดสันขะยอมเนี่ยกะ ที่ตุ๊ปี้อ๊อดเขาเนี่ย อันนี้ก็ในเมตตาธรรมอาจารย์พระปลัดภานุวัฒน์ เขมานันโท ตุ๊ปี้เก่ง ที่จริงเปิ้นนิมนต์ตุ๊ลุงเหมือนกันนะ ไปกล่าวนะ จะให้ตุ๊ลุงไปฟ้อนเหมือนกันนะ ตบผับเข้าไปกลางหมู่นี่ ตัวออกหน้าหนึ่งบ่เนาะ เอ้า อันนี้มาอย่างใดเนี่ย อันนี้มาอย่างใดเนี่ย เหลืองอำซำ ตบผับเข้ากลางหมู่นะเนาะ โปรดปิมมีเจ้าป้อนักโด เจ้าป้อลาบลำ เจ้าป้อข้อมือเหล็กมาหั้นหมดอะนะ เจ้าป้อนาถนาทีเนี่ยนะ เปิ้นจะมีผ้าป่า แต่ตุ๊ลุงมาติดงานที่ปอยโหลงที่วัดดอยหล่อเนี่ย พระธาตุดอยหล่อ บ่ได้ไปสักกำเนาะ แล้ววันที่ 5 กรกฎาคมกำเด้อ วันศีลนะ ก็วัดแม่ฮ่องไคร้ ในเมตตาธรรมท่านพระครูชลธารพิทักษ์ ตุ๊ลุงแดง เปิ้นจะมีงานเนอะ สรงน้ำพระธาตุประจำปีเปิ้นนะ วันที่ 5 เนอะ ที่ 4 ที่ 5 นะ แม่ฮ่องไคร้เนอะ ศรัทธาไปกินไปตานไปร่วมบุญกุศลด้วยกันนะ วันนั้นไปประชุมว่าไปที่ไหนปะตุ๊ลุงแดง ตุ๊ลุงยอง จดไว้กำเน้อ 19 มกรานะ 68 ปุ้น ปีหน้าไอ้เนี่ย จะปอยหลวงนะ หลายอย่างโดย กินใหญ่ตานหลวงเนอะ ที่วัดแม่ฮ่องไคร้ 19 มกราเหมือนกันเนอะ ปีหน้าเฮาปะกันบุญใหญ่เนอะ ที่วัดแม่ฮ่องไคร้ จะหลองพัดยศโดย จะหลองวัดโดย ประกาศไว้ก่อนเนาะ แล้วก็นี่ประกาศไปละ ต่อไป ศรัทธาญาติโยม มีงานแถมเนาะ 4-5 กรกฎา ก็งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุประจำปี แล้วก็อนุสาวรีย์ครูบาเจ้านะ ว่าท่านพระครูชินานุวัตร ครูบาเจ้าคำมูล วัดตุ้นผึ้ง ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหาธีรพันธ์ ธีรกิตติ เปรียญธรรม 9 ประโยค เจ้าคณะตำบลหนองล่อง เจ้าอาวาสวัดตุ้นผึ้ง เปิ้นจะมีงานเนอะ วันที่ 4 ที่ 5 กรกฎา ก็เดือน 9 ดับเหมือนกัน เดือน 9 ดับเหมือนกันเนอะ ก็ไปกินไปตานกันเนาะ แล้วก็เหมือนว่าจะมีวัดหนองเงิกโดยนะ แต่มันจังแตดกันนะ ฉะนั้นก็วันที่ 2 เนี่ยเปิ้นจะอบรมสมโภชเนอะ พุทธาภิเษกพระพุทธรูปเจ้าที่เฮาหล่อกันวันนั้นน่ะ นะ วันที่ 2 อาจจะมีโกนข้าวติ๊บ จะมีสวดเบิกกัน โอ้ หลายอย่าง เตศน์น้ำเตศน์ธรรมแถม สวดมนต์แต๋นสวดมนต์ตั๋นแถมนะ วันที่ 2 อะนะ แต่ตุ๊ลุงจะได้ไปวันที่ 5 บ่ ไปช่วยวันที่ 5 แล้วก็ในวันที่ อันนี้หนองเหงแล้วไปแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้กู่งูลื่นนะ วัดกู่งูลื่น ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซางนี่ เปิ้นจะมีงานสรงน้ำพระธาตุประจำปีเนอะ ในวันที่ 1 กรกฎาเนาะ เวลา 9 โมงเป็นต้นไป ก็สืบชะตาหลวงเนอะ แล้วก็สระสรง สรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุเจ้า ในเมตตาธรรมอาจารย์พระอธิการประสบโชค วิสุทธิธารี เจ้าอาวาสวัดกู่งูลื่น พร้อมด้วยคณะศรัทธา ป้อหลวง ภูมิพัฒน์ ตะกัน หรือว่าป้อหลวงหนานยุทธเฮานี่ ตุ๊ลุงบุญโดย ตุ๊ลุงบุญ อาภัสสโรโดยเนอะ โอ้ อันนี้งานนี้พวกพี่น้องไตนักขนาด เปิ้นจะมีรำวงพี่น้องไตนะ มีมัจฉากาชาดโดยเนอะ มีรถไฟฟ้าโดยนะ โอ้ วันนั้นไปอันห้วยปันจ้อย ท่านนายกก็บอก อันนิมนต์ตุ๊ลุง นิมนต์ตุ๊ลุง จับสลากนี่ จับสลากเบอร์แรก รถถีบไฟฟ้าดู จับสลาก ปรากฏว่าไปจับได้ของเจ้าแม่อุมาเทวีเนาะ เจ้าแม่อุมาเทวีได้เป็นรถไฟฟ้าเนาะ อันนี้ วัดบรรพตสถิตแล้วไป แล้วอันนี้วัดอย่างนี้ อันนี้ก็มงคลวรารามเนอะ วันที่ 2 เนอะ วัดมงคลวราราม ล้องเครือกวาว เปิ้นจะมีงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็ยกจ้อฟ้าเอกของวิหารด้วยเนอะ วิหารมงคล มหามงคล วัดมงคลวรารามนะ ก็ในระหว่างวันที่ 2 เนอะ วันอังคารที่ 2 กรกฎา เวลา 9 โมง 29 เป็นต้นไปนะ ก็ไปร่วมทำบุญกินตานโดยกันเนอะ พระอธิการนคร ปัญญาวุฑโฒ เจ้าอาวาสเนาะ พร้อมกันนั้นก็เปิ้นจะมียกจ้อฟ้าจ้อเอกด้วยนะ สรงน้ำพระธาตุ กู่ของครูบาอุ่นเมือง คุเณสโกนะ วัดมงคลวราราม ล้องเครือกวาว ก็ตำบลหนองยวง อำเภอเวียงหนองล่องเนาะ ไปกินไปตานกัน แถมวัดนึงก็วัดปุ่งฮูกะ วัดปุ่งฮูนี่ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 นะ สุดท้ายลูกหล้าโคฮอมก้าเนี่ยเนาะ ต่อหั้นมาก็จะเข้าพรรษาแล้วนี่ ก็สรงน้ำพระธาตุประจำปีเนอะ แล้วก็ที่วัดโป่งรู ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง ในวันจันทร์ที่ 8 กรกฎา เวลาก็ 9 โมง 39 นะ พระอธิการถาวร ถาวโร เจ้าอาวาสฝากประกาศมา ตุ๊ลุงก็จะไปอยู่ แล้วก็อันนี้นะ ศรัทธาญาติโยม วันที่ 13 กรกฎาปุ้น 13 กรกฎานี่ก็ตังสมาคมคนพิการทางสายตา ก็จะมีการหล่อเตียนวัสสา ณ ที่วัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ หลังจากปอยหลวงแล้วนะ พระสงฆ์เก้ารูป มีคณะแห่โดยเนอะ ตี้วัดพระธาตุดอยหล่อ 13 กรกฎา เปิ้นจะมีชมรมของเปิ้นมาแห่ มาหล่อเตียนกันเนาะ เอ้า ต่อไปก็จะเป็นงานหล่อเตียนวัสสากันเนาะ ก็จะไปลืมเนอะ วัดหล่อเตียนวัสสาเปิ้นจะมีขึ้น ในวันที่ 7 เนอะ ศรัทธา ที่วัดพระธาตุม่อนจอมผ่อ ของหลวงปู่ดอยนะ ในวันที่ 7 นั่นก็ขอเจิญเนอะ เจ้าปี้นายน้องศรัทธา คืนก็บ่ จะคืนก็แม่น คืนก็แม่น ก็ปากันไปเนาะ ไปปูจาแผ่นเตียนหน้างานแผ่นละ 20 บาท แผ่นละ 20 บาทอี้กะเนาะ 5 แผ่น 100 5 แผ่น 100 อี้กะ เปิ้นจะมีปิ๋นแว่น ปิ๋นแว่นไปดูนะ ไปจะไปปิ๋นเจ้าภาพนะ เจ้าภาพโฮงตานก็ดี แล้วก็วันนั้นเฮาหล่อเก้าลิ่ม หล่อจำนวนเก้าลิ่ม แล้วก็เปิ้นจะมาฮับเตียน เตียนนั้นเปิ้นมีแล้ว 15 วัดนะ 15 วัดที่เปิ้นจะตาน แล้วเปิ้นจะมาฮับตานตี้หั้นเนาะ เหมือนกับกู้ปีกู้ปีนั่นเนอะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นก็เอาตุ้นกล้วยไปปักตามตี้หน้าตุ้นเตียน เฮาก็ไปปักปิ๋นวัด ปิ๋นวัด ปิ๋นวัดไป 15 วัด 15 20 ตะฮือก็ 200 ปลายเนาะ 300 แล้วก็เอาปักอันเตียนเฮาโดย เก็บไว้หลายบาทพร้อมกันเน้อ ที่วัดพระธาตุม่อนจอมผ่อ ก็จะมีขึ้นในวันที่ 7 เนอะ แล้วก็เปิ้นจะนิมนต์พระสงฆ์ได้สวดอิติปิโสนะ หลวงปู่ดอยว่าสวดไปตลอด เปลี่ยนกันขึ้น เปลี่ยนกันลง ตนใดหม่อยก็เปลี่ยนกัน ปิ๋นยก ปิ๋นยกไป สวดตลอดนี่นะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมา อี้กะ ตุ๊เจ้าเก้าตนสวดตลอดนี่นะ เพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะ ปิ๋นขลังขึ้นมาแถมนี่นะ อันนั้นก็ในวันที่ 7 กรกฎาเนอะ ไปร่วมบุญกุศลกันที่วัดพระธาตุม่อนจอมผ่อเนอะ คณะครูบาอาจารย์ผู้นักจัดรายการก็ไปกันหมดหั้น พ่องก็จะไปนอนเนี่ยกันเนาะ ศรัทธาญาติโยมนะ แล้วเฮาจะไปตานวันที่ 23 24 25 ของเดือนสิงหาปุ้น กลางพรรษาปุ้นนะ ทุกไปทางภาคอีสานปุ้นน่ะนะ ไปภาคอีสาน ไปปุ้น ไปนครพนมไว้เนาะ นครพนม สกลนคร ยังปุ้นน่ะเนาะ อันนั้นก็ฝากฝังไว้เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงขอตั๊กตังไลน์กำเน้อ ถ้าว่าวัดใดตี้บ่ได้ปากก็สูมาแต๊ๆ ก็ขี้ลืมเหมือนกันนะ ตุ๊ลุงอะ ขี้ลืมเหมือนกันนะ เจริญ อันนี้เปิ้นก็ตั๊กมา แม่สีดาคนงาม เวงป่าเป้า แล้วก็มีแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ ฟังอยู่เน้อเจ้า มียงยุทธ มณีวรรณ กราบนมัสการจากลำปางครับ โยมเกษณี ก็ฟังอยู่ โยมพิสมัยจากนางแล แล้วก็มี โอ้ ป้อหลวงมงคลเน้อ มูลชีพ ป้อหลวงโลยเฮา ฟังอยู่เน้อครับ นี่จากหนองเงิกเด้อ จากหนองเงิกก็มา ป้อหลวงเก่า ทำกรรมแก่เก่า ป้อหลวงสุเมธ อินต๊ะแก้ว นี่จากสันกำแพง ฟังอยู่ พงษ์ตั้งมั่น ตุ๊ปีหน่อย จากวัดป่ายาง บ้านหงส์เด้อ แม่ครูธัญญา กศน แม่ครูนี่เปิ้นก็เป๋นนักลาบุญเด้อ ไปกินไปตานที่ไหนก็ไปหมดอะ แม่ครูธัญญา แม่ชีกันทนี สายยะ จากเวียงป่าเป่า ก็ฟังอยู่ นิกรชายน้อย นี่ อันนี้น้องหล่องเนอะ นิกรจันทร์สวยชายน้อย ฟังอยู่เนอะ ตุ๊ลุงเป๋นกำลังใจ๋นะครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ บุญส่งจากลำปาง ไหว้สานะครับเนอะ สุ ทัน โอ้ ลือหลงเนอะ วันนี้เกิดรถแตนอยู่กะฮะ ไหว้สาตุ๊ปีแหนน เป๋นกำลังใจ๋นะครับ ขอบคุณหลายๆ เนอะ นี่ลือหลงเฮาจากปู้นบ้านธิปู้นนะ โยมยุพิน หอมมาลา ปีน้อยฟังจากแม่โยกนะ ชัดเจนดี จากฝายหินเนอะ ตุ๊ปีชาจากวัดป่าตาลนะ ไหว้สาตุ๊ปีชา เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย ความจริงเปิ้นเป๋นพระครู ตุ๊ลุงขี้ลืมจื้อเปิ้นน่ะ เอิ้นไปตางพระครูสุทัศน์ กันทวังค์เตอเนอะ อันนี้เปิ้นเป๋นมรรคนายกของวัดป่าตาล ป่าตาลก็ไหว้สาบารมีธรรมครูบาจร จันทรังสีเนอะ เนาะ แม่นีจากตาตุ่มเนอะ ตาตุ่มก็มาแล้ว อันนี้ก็เป๋นเปิ้นมาตักตังหลาย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็มีนักหนาปะปานเอาก๋านเอางานเหมือนกั๋นเนอะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ตี้เปิ้นโทมแตนไปก็ขอตักตังหลายกั๋นเนาะ ก็ หื้อศรัทธาญาติโยมเฮาก็ตักมาตังหลายก็ได้ นี่ อันนี้ก็สายแรกเข้ามาเหียแล้วนี่ ตักตังหลายก็สุดเสี้ยงแล้ว อันนี้จะเป๋นอันใดจ๊ะ เจริญปอน นมัสก๋านเจ้า โอ้ หลวงพ่อกฤษ ไหว้สาครับ ไอ้เนี่ย แต่กลางวันก็ออกดีนะ มาแทง ครับ อาจารย์มาแทงทั้งวันนะ กลางวันวันนี้บ่ได้ออกอะ วันนี้ไม่ได้ใช้นะ วันนี้วันก๋านนี่ พระอาจารย์เน้นหลักเนาะ เน้นหลักปั๋นอยู่นั่นกะ เอาไหว้สาอาจารย์ วันนี้เน้นหลักจากวัดสันเหมือง ก็อดถ้าดาฟังเด้อ บ่าย 3 โมงแลง ครับ เปิ้นจะมา นมัสก๋านอาจารย์ ครับ ไหว้สาครับ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ตี้ 7 ก็ขอแม่ปอตังหลาย ขอเจิญกั๋นไปหล่อเตียนเน่อเจ้า ตี้วัดม่อนจอมผ่อ เวียงป่าเป่า ขอเจิญเน่อเจ้าหล่อเตียน สลับกั๋นไปครบรอบมาเวร ปี๋นี้หล่อเตียนตี้ม่อนจอมผ่อ ถ้าหากใผว่าง ขอเจิญแม่ปอ ขอเจิญไปหล่อเตียนเข้าวัสสา ยายบ่ได้ไป ขอโมตนา เพราะเฒ่าชรา บ่เหมือนหนุ่มเหน้า กูเป๋นภาระลำบากเปิ้นเจ้า เพราะว่าหัวเข่าบ่แน่นเน่อเจ้านายเฮย กำยองวันละกำเน่อเจ้า กำว่า ว่าอั้นเน่อเจ้า ภาษาไทยแปลว่าฉะนั้น หรือว่าอย่างนั้นแหละเน่อเจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน สาครับ ตุ๊ลุง ติดตามทางเน่อครับ โอ้ ปานนั้นดังกอย บ่าเด้อ เอาเข้าใก้ปากทำหน่อย ครับ ชัดเจนดีเน่อตุ๊ลุง ชัดเจนดีเนาะ ครับ ฟังแล้วมันดี เขาเข้าใจ๋ดีเนาะ เนาะครับ คำสอนเนาะ อันเปิ้นเขียนทางกาย เขียนทางใจ๋เนาะ ทางใจ๋เนาะ ใจ๋เนาะ ทำอยู่ในจิตในใจ๋ของจิตใจ๋ ซึ่งเจริญเข้าถึงหม้อ ขอบคุณปานนั้นนักเด้อ ครับ กำลังใจ๋หื้อตุ๊ลุงครับ ขอให้ตุ๊ลุงจุ๊บ ลงใจกระดุมตันสบายครับ สาธุ เจ้านะครับ ปี้น้องบ้านไก๋เน่อนี่นะ ปุ้น เมืองน่านพุ้นนะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ว่า อันนี้ 3 โมงก็ฟังตุ๊ลุงอยู่เน่อ แต่ว่าเน่อ ตุ๊ลุงเล่าเรื่องม่วนดีเนาะ ว่า แล้ววันนี้ก็ได้ปอนหลายรอบ ฟังแล้วหมดตี 3 เจ้าละ อ๋อ ครับ ดีละ ยินดีแม่สาว กำลังใจ๋ตุ๊ลุงเน่อ สาธุ ไหว้สาเจ้า ผู้สาวคุ้มตะวัน เมืองวะพุ้นเน่อ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ก็มีบุญวันนั้นเด้อ ตื่นขึ้นมาได้มีลมหายใจ ได้ไหว้พระฟังธรรมกับตุ๊ลุงแต่เจ้า แม่สุกี้ศิลปรสิทธิ์เตี้ยมาห้องละปูน แล้วเจ้าตุ๊ลุงเจ้า เจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ เจ้า กราบไหว้สานะเจ้าตุ๊ลุง สาธุ สาธุเจ้า อ้าว สายต่อไป เจริญปอน เจ้าตุ๊ลุง มาฟังนะเจ้า เมืองฝางเนาะ เจ้า เจ้า ฟังวัดพระบาทอุดมชัดเจนดีเนอะเจ้า วันที่ 28 29 งานเปิ้นมีเนาะ พระบาทอุดมอะเนาะ เจ้า เจ้า อันฟังเมื่อเช้ามาละ แต่ก่อนละ วันนี้นะ เดี๋ยวชัดเจนเลยเนาะ ขอบคุณนะแม่บัวผัดเนอะ ว่าแต่นะเจ้า ขอบคุณแต่ตุ๊ลุงนะเนอะ ตุ๊ลุงเนอะ โอ้ สาธุ สาธุ มาละ เมืองฝางมาละ อ้าว เจริญปอน กราบไหว้สา โอ้ กราบไห ว้สา สายบุญมาละ สายบุญมาละ นิมนต์แล้วครับ บ้า น บ้านโค้งกับเมืองฝาง เอามาดอยสะเก็ดกันเนาะ โอ้ วันนี้เป็นรายการพิเศษเนาะ มาแตนเปิ้นอาจารย์เชื้อ ไม่เป็นไร มวยซ้อมกันละ อย่างไรก็ดูฟังได้หมดละ วันนี้มาไล่โพดโลดโผนก็ยังฟังได้ประโยชน์อยู่เนาะ รักษาศีลห้าเน้อ บ่ได้ไปตกว่าเรามันทำกรรมนะ ก็บ่ได้เกิดสักเตื้อเนาะ เราพระอริยเมตไตรยเจ้าพระโพธิ์อะ วัดโต กระดูกล่อนเราก็หาอย่างวัดตรงสุดเนี่ยเนาะ เขาฟังแล้วเขาถาม ไหว้สา ไหว้สา หลวงพ่อ อย่าไปลืมวัดเนาให้ได้มาละ ไม่ได้ไป มันตรงกัน หลวงพ่อ เนี่ยกับต้นผึ้งเนี่ยกัน มันมาจนกันต้นผึ้ง แล้วก็วัดหลวงพ่อบุญปั๋นก็แทบไม่ได้ไปเนาะ หลวงพ่อเนาะ เจ้าคณะตำบล ปะอยู่หั้นเนาะ หลวงพ่อมานิตเหมือนกันเนาะ พระครูวิรัตสุภัทรดา เจ้าคณะตำบล แล้วก็พระครูมานิตพัฒนคุณเจ้าว่า อ๋อ ชื่อเหมือนกัน เอามานิตพิชิตสาขา โอ้ ตัวเจ้าคนนี้บ่ได้ตั้งเฮือนเนาะ จะเป็นเรื่องได้ยังไงครับ ครับ เนี่ย คือเป็นเรื่องที่ว่าตุ๊ลุงมันไปชอบคนที่ว่าเข้าคนได้ง่ายเนาะ ครับ วันนี้ก็พรรษานี่ไค่ได้เป๊กตุ๊เจ้าไว้จำพรรษาแล้วกันเลย โอ้ ดี ดี ไค่ได้สัก 3-4 ตนหนึ่งผมนะ มันจะได้เปลี่ยนกันไปหั้นไปนี่ เปลี่ยนกัน เอาว่าสวดมนต์ด้วยกันเนาะ มันจะเปิงหั้นเนาะ มันได้เป็นวัดแล้วเนาะ ปีหน้าไปตั้งหลักใหม่ ไปขอตั้งร้อยเท่ากันเนาะ ครับ ขอบคุณหลวงพ่อ นิมนต์ นิมนต์เปิ้นครับ สาธุ ไหว้สาตุ๊ลุงเน้อ หลวงพ่อมานิต ถาวโรเนาะ เจริญพร สาธุเจ้าลุง โอ้ ยายพรเนาะ ครับ ชัดเจนเลยบ่ ชัดเจนจะดี ฟังแต่เจ้ามา เนาะ ฟังไปติ๊กๆ เน้อ ค่ะ จ้า จ้า ยายพร เจริญพร กราบไหว้สาเจ้าค่ะลุง โอ้ จับประเดี๋ยวนี้เสียง พูดก็แม่อ้ายเอิญนี่กันเนาะ แม่สีทอน ยี่มาตั้งอย่างแต่นายลืมกันไหนละฮะ แม่สีทอน หนองบัวสามประการ เจ้า ชัดเจนดีเนอะ พระบาทอุดมเจ้านี่ ยินดีนักๆ เน้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ พระบาทอุดม ขอบคุณตุ๊ปี เจริญเด้อกะ เจริญพร ไหว้สา โอ้ สายบุญมาแล้ว โตยกันมาแล้ว ไหว้สาตุ๊ปีครับ อาจารย์ฮะ วันนี้ออกแตนเนาะ เออ วันนี้แตนอาจารย์เชื้อ เปิ้นติดศาสนกิจเนาะ ไหลเมื่อเถอะ ไหลจะออกแตน เออ ผมวันฮือกะ วันพัดวันฮือกะ ผูกพันนะอยู่ เป็นงานว่างหมดแล้วเนาะ เออ งานแล้วหมดแล้วเนาะ ครับ เออ แล้วก็โล่งอกโล่งใจอะได้ สองงานครับ อ๋อ ยังงานวัดลุงแรง เออ นั่นในห้องใครแหมเนาะ วันที่ 5 ครับ ได้ถึงประธานสงฆ์สมังการ แม่โป่งเหรอ ก็เจ็ดเข้ามาหาจากแม่โป่งครับ รักษาสุขภาพ โอ้ ขอบคุณตุ๊ปีนักๆ เด้อ ครับ วันที่ 7 ถ้ามันได้ว่างเนี่ย ก็จะ โอ้ ปักกันกะ พวกกันบ้านนอน ผมบอกเอาตุ๊ลุงมานี่ไปด้วย ผมว่ามันแน่ ผมคิด รักษาคนเข้าเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ กราบนมัสการนะครับ ไหว้สาครับ ครับ ไหว้สาครับ โอ้ อันนี้สายบุญเด้อ ท่านอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน วัดป่าไผ่บ่อ รีบ ทอง บอก รีบโปรย รีบถ่อ รีบพาย ตลาดจะวาย สายบัวจะเน่า นมัสการเจ้าตุ๊ลุง อันนี้ว่าแม่อายเนาะ เจ้า แม่อายเจ้า จ้า จะฟังตุ๊ลุงวันนี้ วันพุธก็จะไป จะหายไปเฝ้า พระเจ้าคิน พระเจ้าคิน เจ้า เออ ยินดีหลายๆ เนอะ เจ้า ฟังอยู่เนอะเจ้า ตั้งแต่ติดตามมาแล้ว นมัสการนะเจ้า สา ธุ จะไปละ จะไปลืมเนอะ พระเจ้าคินเฮานะ เปิ้นว่าเจ้าหนี้รายใหญ่ของลูก เจริญปอน สาธุเจ้าตุ๊ลุง เจริญปอนทางใด แสนพรหมเจ้า เออ แม่สุทัศน์เนาะ เอากำลังใจเนอะ ตุ้ง เจ้า ปี แสนพรหม ตุ้งปี วัดจอมแจ้งไกลอยู่กะ ตุ้งปีเหมือนกันเนาะ ก็พอดีเจ้า ลุงจะมาแก ฝากประกาศนะเนาะ อันท่านพระครูวัดเกตกาลามเปิ้นฝากประกาศมา อ๋อ เจ้า เดี๋ยวว่ามาเนี่ย ได้ฝากกัน เจ้า ยินดีเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ แม่สุทัศน์ ดีมูล เจริญปอน เจ้าตุ๊ลุง แม่สาวรักเจ้า โอ้ แม่อาย นี่กันเนาะ ไชยปราการ ไชยปราการ เจ้า แม่ทะลบ เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า ชัดเจนดีเนาะ เจ้า พระบาทอุดมเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน เจริญปอน บุญฮักษา บุญฮักษา เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ มาแล้ว ป้อบุญตัน ป่าไร่นะ งาน วันนี้ กูลืมนะ ปะกันเลยตุ๊ลุงเนี่ย น่า ปะ ปางกะ ปางกะ เอาปะกันเนาะ ปะกันแน่นอน เตรียมอย่างไว้ครับ กำลังใจนะเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ไหว้สา ป้อบุญตันนี่เป็น 60 ผู้ใหญ่ตุ๊ลุงที่เคารพนับถือแถมท่านหนึ่งเนอะ วันนั้นก็ป้อสีทอนเขาอะ แม่สมว่างนี่ก็หาได้ เปิ้นก็อยู่สามยอดน่ะ เปิ้นมาตานจั่นวางของ เปิ้นมาตานหม้อไหซึ้งหนึ้งข้าว ตานข้าวสารน้ำกระสอบน่ะ ที่วัดปากล่องอะนะ แห่กันมาบ่โทษ เป็นม่วนเป็นงานเนอะ วันประเพณี เจริญปอน เจ้า เจริญปอน ทางใดแม่ หม้อไหซึ้งหนึ้งข้าว โหล ข้าวสารน้ำกระสอบนะ โหล ฮัลโหล ได้ยินแล้ว ไผ เจริญปอน ไผแม่ เจริญปอน เขาแค่ แม่บุญเมือง หายหน้าหายตาไปนี่ แม่บุญเมือง ฟังอยู่ ฟังกู่เตื้อแล้วเจ้า เกิดเป็นโทษกันเป็น แตนแล้ว แตนแล้วแม่ แม่บุญเมืองหองหาเนาะ สบายดีเนาะ เจ้า เจ้า สบายดี ยินดีอะ บุญฮักษาก้ำจูนะแม่เนอะ อยู่ดีมีสุขเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ จบเวลาตุ๊ลุงพอดี บริหารเวลามาเนาะ ครบ 2 ชั่วโมง สิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องสุมาอภัยเนอะ แล้วก็วันฮือก็ฟังกันแถม วันฮือวันพัดนะ ก็จะมาเตสน์น้ำเตสน์ธรรมหื้อศรัทธาได้ฟังกันเนาะ อ้าว นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อน ขอบคุณครูเสงครูสาย แล้วก็ขอบคุณเจ้าของสถานีทุกคืนโตยเนอะ อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีชัยเหมือนกัน จุบุจุคน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง